بہٕ چھُس کران سارنٕے اپیل، ٹینتھُک رِزلٹ چھُ یِنہٕ وول۔ مےٚ چھِ پَیی، ژےٚ تہِ آسی، یہِ آسی چٲنِس یارَس ٹینتھٕ رِزلٹَس۔ نَژ، نَژ ڈِوایڈَر لٲگِتھ، لاگ سُہ کھُلہٕ زَنانَن ہُنٛد ڈِوایڈَر، نَژ ایٚگزام۔ وۄنۍ آسی سَمٕجھ توٚرمُت۔ وۄنۍ چھُس بہٕ کران یِہٕنٛدٮ۪ن مالٮ۪ن ماجٮ۪ن اپیل، مہربٲنی کٔرِتھ کمرَن منٛز دیٖزیو ژھٲڑ، پَتجَن وَتجَن تَل دیٖزیو ژھٲڑ، یِمَن پٮ۪ٹھٕ یِمو چھُو ایازان آسان تھٲمٕتۍ یِم رزٕ پزٕ، ڈایمیکران بوتلہِ، گگر دوا بوتلہِ، یِم کرنیو لاسٹس اَتُر، پتہٕ چھُو آسان واتُن۔ نژ نژ، متھ لِپسٹک، متھ لِپسٹک، متھ کریم، متھ کریم، گژھ ہیروَس نِش پٲٹھۍ ایگزام۔ وۄنۍ تٔری سمجھ، وۄنۍ آو، وۄنۍ وٕچھکھ ژٕ تماش کھیل، وٕچھکھ ژٕ وۄنۍ۔ رِزلٹ یی نا بٕتھِ کَنۍ پتہٕ وَنی۔ نژ، متھ لِپسٹک، وٕچھ کورٮ۪ن، وٕچھ کورٮ۪ن۔ وۄنۍ کورٮ۪ن تہِ چھُس بہٕ وَنان، وۄنۍ لٔگِو تُہۍ دَبہٕ دِنۍ، وۄنۍ چھُو، گٔژھِو أڑۍ بے ہوش، أڑۍ کیٛاہ تامَتھ، لاگان چھِو ڈرامہ گَرِ۔ تہٕ یہِ ڈرامہ وامہ گوٚو سایڈَس، یہِ چھُنہٕ تَمہِ دۄہ آسان لِپسٹک مَتھُن تہٕ نیرُن۔ وۄنۍ تٔری سَمٕجھ، أکۍسٕے رِزلٹ چھُ یِنہٕ وول۔ ویٖڈیو کٔرِو شِیَر سارنٕے، بیٚیہِ کٔرِو، یِمَن تھٲیزیو دھیان، یِمَن ما چھِ رَزٕ پَزٕ کُنہِ جایہِ ایازان۔ کٔرِو ویٖڈیو شِیَر، بیٚیہِ کٔرِو فالو۔ السلام علیکم، ہیلو دوستو، بہٕ چھُس کران گُزٲرِش لیپھہٕ بناون والٮ۪ن، مہربٲنی کٔرِتھ، اتہِ چھُنہٕ سمجھی یِوان یِم کھور کپٲرۍ چھِ یلہٕ گژھان، کُنج کپٲرۍ چھِ آسان، یِم ژھۄچہِ، اتھ چھُنہٕ کانٛہہ سایزٕے آسان۔ مہربٲنی۔ زندگی نے موڑ لیا کیسا۔ سایزٕے آسان۔ مہربٲنی کٔرِتھ بنٲیتو یِم زیٖٹھۍ، زیچھِ پہم لیپھہٕ، سیوٚد آسہِ یا وٕشنیر گژھان۔ کیٛاہ ترٛٹھ بناوان تۄہہِ؟ راتس آسان ہُشارٕے، کپٲرۍ سیدان تۭر، تتہِ چھُنہٕ سمجھی یِوان۔ آتا نہیں یقین کیا سے کیا ہو گیا، کس طرح میں تم سے بے وفا۔ یہِ بنیومُت رامبنُک گُجُر، ژٕ کیٛاہ ونان فلک جان، فلک جان؟ تہٕ نیر کر کُنہِ جایہِ کٲمہ کارا، از چھِ گُڑاے گژھان لُکھ۔ گژھ گُڑاے نیر۔ بہٕ چھُس گورمنٹس اپیل کران، مہربٲنی کٔرِتھ یِمن نِکٮ۪ن نِکٮ۪ن ٹُچہِ پلیرن بنٲیتو آدھار کارڈ۔ یِمن چھِ آدھار کارڈ روٚستُے یِوان، کھٔتمٕتۍ ییٚتہِ فیس بُکس دَنٛدو روٚستُے، مٲنِو۔ خبر کتہِ چھُکھ باتھ روٗمس منٛز بِہِتھ بناوان ویڈیو۔ ژٕ آسکھ نہٕ وٕنہِ کاغذن پٮ۪ٹھ کھوٚتمُت، ژےٚ آسہِ آز تہِ کھورن پٮ۪ٹھ رٹان مُتھٕر کران۔ ییٚلہِ صبحٲے آسی دپان سکوٗل وَس، ژٕ آسکھ کرٛٮ۪کہٕ دِوان، "ابہٕ، مےٚ دِ ژٕ 10 رۄپیہِ، بہٕ گژھے اَدٕ سکوٗل۔" اے جندٕ موتا ہیوٗ، ہورٕ چھِ سگریٹ چانہِ نِش زیوٗٹھ آسان۔ وٕنہِ آسی ڈایپر آسان لٲگتھٕے، کالچن آسی مُتھٕر ژلان نیٖرِتھ۔ نیر کرناو سُلہِ گٔڑۍ کُنہِ جایہِ ایڈمِشن پانس۔ اے دوٚدمُت گِردٕ ہیوٗ چھُکھ۔ ژےٚ آسی آسان آز تہِ اکھ یزار نوٹ لٲگِتھ، اکھ خبر کتہِ۔ کٔرِن ویڈیو شیئر أمِس رِستہٕ پھٔلِس۔ حٲج صٲبا اکھ آو دُکانَس پٮ۪ٹھ، دوٚپُن، "گوٚبریا، بہٕ ترٛاوناوے واٹس ایپس رۄپیَس 500، اَتہِ دِتم نقد۔" بہٕ چھُس کران لڑکن زیادٕ پہم گُزٲرِش، بیٚیہِ کورٮ۪ن، فیئر اینڈ لولیَس چھُ ووٚتھمُت۔ یہِ چھُو پانٛژنٕے رۄپیَن آز، ؤلِو نِیِو، کٔرِو یِم کرٛہِنۍ بٕتھۍ صاف پنٕنۍ۔ لڑکہٕ چھِ نا زیادٕ متھان آز۔ ؤلِو، ؤلِو جلدی، فیئر اینڈ لولیَس چھُ ووٚتھمُت۔ تھٲیِو کوٹا، تھٲیِو نِتھ ونٛدس کیُتھ۔ یِم کرٛہِنۍ بٕتھۍ کٔرِو صاف۔ مگر رۄپیہِ پاگلا، وۄنۍ ترٛاو ژٕ ٹرف ورف روٚس، ژےٚ آسی دۄن 600 میٖٹر پھٮ۪رن یِوان۔ ہیو، یہِ گٔے ترٛٹھ۔ ژٕ چھُکھ روٗسی پھرٛٮ۪س سیوٚد۔ تھُو، ژٕ کوٗتاہ زیوٗٹھ چھُکھ۔ یہِ سٲرسٕے علاقس آسہِ پھٮ۪رن لگان، تہِ آسی ژےٚ کُنسٕے زٔنِس یِوان۔ ژےٚ کۭژاہ خرچی چھے؟ خدایا یزار، ژےٚ آسی گرِ دروازٕ تہِ پٮ۪وان بناوُن پھٕٹہٕ ہتھ کھنٛڈ زیوٗٹھ۔ یِمن ٹُچہِ شُرٮ۪ن چھُس بہٕ آز ونان، یِم سیکنڈس، تھٲڈس، فِفتھس، سِکِستھس پران، یِم ٹُچہِ مہرنہِ تہٕ مہراز۔ نخرٕ چھِ تیٖتۍ، ییٚلہِ أسۍ ٲسۍ نا پران تھٲڈس، فورتھس، أسۍ ٲسۍ دپان، "خدایا، أسۍ کر کھسو شیٚیمہِ، أسۍ رٹو نیوٗل پین تہٕ وۄزُل پین۔" دپان، دپان آسی، بہٕ کیُتھ؟ پھکھ تہٕ گان چھکھ ژٕ۔ نہ چھُتھ ژےٚ وولمُت زانٛہہ کنٛگو، نہ چھُتھ زانٛہہ تِلہٕ پھیوٚر دیُتمُت کلس، نہ چھُتھ زانٛہہ آب شوٗرمُت۔ ہتاے دیٖدی تھایہِ وۄنۍ، تُلہِ وۄنۍ چھکے ژکھ دیٖدی ویسنس بیٚکِس۔ ہتاے تُلہِ شۄنٛگہِ کرِ عرب بنایہِ ژۄچہِ وۄچہِ کُنہِ جایہِ۔ اسہِ ہے چھِ پاے ژٕ آیہِ ونٕنۍ بیٚکِس، کِژھٕے چھکھ۔ زن چھِ یکھ دانہٕ تل اوٚنمُت کٔڑِتھ۔ تُلہِ لگہِ یہِ تھایہِ، اسہِ ہے چھِ پاے ژٕ کِژھ چھکھ، تُلہِ تھایہِ۔ یِمن دندن وٕچھ، دندن چھِ منٛزٕ ٹنڈل بنیمٕژ۔ یہِ کیٛاہ دٔلیٖل، دٔلیٖل کیٛاہ؟ ژٕ کریکھ کٲم، ژٕ لگیکھ گرٹس پٮ۪ٹھ، او، سۄت وۄت بِشنس، بیٚیہِ کیٛاہ، باقٕے نہٕ کِہیٖنۍ۔ ژےٚ آسہِ ہے پانہٕ زنٛگن گٔمژٕ پون، وۄنۍ کھورن ہٕنٛز چھنہٕ کتھے۔ ژٕ کتھ لُکن ونان؟ چھل بُتھا وُتھا، بُتھ چھی چھلنے، چھل، کر آراما واراما، گوٚو یہِ چھس تٔژ چاے۔ مکاے سۄ چاے چے، یِم کٲڑۍ گژھِ نے تھوڑا بند ہی۔ بہٕ چھُس کران یِمن یارن اپیل، مہربٲنی کٔرِتھ، اَسہِ گوٚو مُصیبت، یہِ شام آسان واتنَے، ترٛٲیِو 15، ترٛٲیِو 19۔ یہِ چھےٚ فیکٹری، مودیَن چھے تھٲومٕژ فیکٹری، تنخواہ چھُنہ تھوٚمُت۔ تۄہہِ تہِ چھو یِمے شِکس لد یار، شام آسان واتنَے، ترٛٲیِو 15 تہٕ ترٛٲیِو 19، صُبحن دِمو۔ أتھۍ چھِ تِم ونان، تو خۄدا رسولس پٮ۪ٹھ دِمے صُبحن نقد، نقد، پتہٕ چھُنہٕ بُتھُے ہاوان زانٛہہ۔ اگر ژےٚ چھی کانٛہہ تہٕ کر تٔمِس ویڈیو شیئر، بیٚیہِ کر فالو۔ رٹ کھیو۔ کۄکر لٲج ہے تھایہِ گِلنہِ دِنۍ بنٛد، یِم تھایہِ بنٛد یِم گِلنہِ دِنہِ۔ زَنَے چھَکھ کۄکرَن وَنان، وۄتھان کھیٚنہِ تِم وَنہٕ ژھاوٕج، یِم تِمَے نوٗلہٕ سٕنٛدۍ پٲٹھۍ کۄکرَن لاران زَن تِتھ پٲٹھۍ چھَکھ اوٚنٛگجَن کَران۔ یہِ لٲش ہِش چھَکھ، ژےٚ چھی نا وٕنہِ، چھی نا ژےٚ بِہِتھ لَگان، ژےٚ چھی نا وٮ۪ژَن چھی نا وٕنہِ۔ وَنہٕ چھَکھ ؤژھمٕژ زَن وَنہٕ ژھاوٕج، یِم کیٛاہ چھِ یِمَن اَتھَن بَناوان؟ یہِ زَن چھَکھ، نوٗلہٕ باے چھَکھ زَن، وۄنۍ چھے ژےٚ کۄکر رَٹٕنۍ، کۄکرَن لارُن، تِمَے کھیٚیہِ ہے۔ یہِ جِن چھَکھ، جِنہٕ بایا ہِش چھَکھ۔ ژےٚ کُن وٕچھِتھ گژھِ تاسرُپ، ژٕ نیرِ نہٕ 6 رٮ۪تَن۔ واتنٲیِو أمِس یہِ کۄکر لاش تام، بیٚیہِ کٔرِو چینل فالو۔ یہِ کٔرِو ویٖڈیو شِیر، أمِس کۄکر لاش، أمِس ہٮ۪مہٕ بہٕ وۄنۍ حساب۔ اوٚتام اوسُس بہٕ ژھۄپہٕ کٔرتھٕے، مےٚ دوٚپ، یہِ سُدرِ۔ یہِ ٲسۍ سرپھٕ سٕنٛدۍ پٲٹھۍ گِلنہِ دِوان۔ بتہٕ تھالہِ آسٮ۪کھ، بتہٕ جِنہٕ بایے، بتہٕ تھالہِ آسٮ۪کھ 2 سیکنڈ دِوان، ہاکہٕ ترٛکھ آسٮ۪کھ کھٮ۪وان۔ تِتھ پٲٹھۍ چھِ أمۍ گِلنہِ دِوان۔ ہے، ایلینٕچ بُج چھَکھ زن، زن چھِ یَکھ ونہٕ وٲجمٕژ، شٲعری کٔڑمٕژ تتہِ۔ باجہِ ٹھلنس لگٮ۪کھ ژےٚ اصل، باجہِ ٹھلنس۔